Saygılı seyircilär, zaman hayır olsun, Gagauziya gün-gündän programası bu gün dä sizi selämneer, ama studiyamızdan büün çıktık. Büün lafımızı götürecez iki eni hem önemni yaratma için, angıları bu günnerdä bildirildilär Gagauziyada. Onnarın avtoru Kosti Kurdoglu. Çoyunuz bilersiniz Konstantin İvanıçı, vardır studiyalarımıza geldii, vardır açıkladıı, hem bu insan, angısı birkaç yıl sıra vardır toplamış material, yazmış, gecelerlän uyumamış, ani açıklamaa deyni kendi aylesinin istoriyasını. Hadi bakalım, ne soy kiyatlar hem ne yazdırılı bu gözäl yaratmalarda. Konstantin İvanıç, isteerim saa ol sölemää canabinizä, ani kayıl oldunuz bizimnän biraz lafa durmaa bu gün dä. Gözäl bir olay diil sade sizä deyni, ama bütün Gagauziyaya deyni, çünkü büün dünneyä çıktı hem bildirildi sizin iki büük yaratmanız. İsteerim sormaa, siz bu yaşta neredä bulêrsınız kuvet yapmaa bunnarı, yaratmaa? Çünkü bunnar diil sırada, deyelim, bir pyesa mı, bir ya annatma mı, ama kalın kiyatlar, romannar, gerçektän burada çok hizmet lääzım. Dooruysunuz. Şükür Allaha, sade deyim, buna naşvançta deyim. Bulêrım, раз başarêrım onu, значит, Allah verer kuvet, inanmak, girginnik, annamak, ani sän alındın, durgunmusan da başaracan onu, ama başarmaa deyni çok lääzım çalışmaa. Pek sevinerim candan, ani te büün iki kiyadı çıkardım da prezentovat ettim büün burada, tanıttırdım kişilerimä burada, yakın kişilerimä, kollegalarıma, dostlarıma. Da siz dooru sölediniz, Gagauziyanın biblioteka fondlarını zenginnedecek taa iki kiyadım ana dilindä. Bizim yaşta insannar, bu da dooru sän nışannadın. Zor yazmaa latinitsaylan, biz üürenmedik okullarda bu dili. Hiç belli dä üürenmedik. Bän bitirdim 75-inci yılda, 50 yıl geeri şkolayı bitirdim. Rus dilindä bitirdim. Ama te Allah bana yolladı neste kısmet yazmaa istoriya uurunda, literatura uurunda kiyatlar benim var. Çok şanslı o kiyadım. Da bän düşündüm, ani neçin bän ana dilindä denämeycäm yazmaa. Bilmärkän dä. Pek istediynän Allah açêr yollar. Da te şükür Allaha, açtı bana yolu. Üürendim bän latinitsayı, üürendim, kompyuterdä durêr, monitorda durêr gagauz klaviaturası. Da geldi bana ilham. O bendä hiç bitmeer, bän ölä dä deyim, kimsä sorêr, neredän sizdä ilham, herşeydän. İslää bir gündän dä, havadan da, güneş havadan da, yaamur yaarkan da, klisedä gittiynän, slujbada durduynan ilhamnanêrım. Şkolada gittiynän buluşmaa uşaklarlan, oradan da ilhamnan gelerim. Büün dä ilham kablettim, büün. O bendä, şükür Allaha, kayıp bilmeer. Belki peetçilerä lääzım taa çok vakıt, ilham beklesinnär, ama bän proza uurunda yazêrım. Da söleyecäm, ani pek zor oldu benim bu iki kiyadım. Biri Dedelerin deveç sesi, povest, siftä, pek beenerim eni iş, siftä, taa ani hiç diilmedi. Diil sade bendän, başkasından da az diildi. Bizdä Gagauziyada pek az povest, bän bilmeerim, daje roman pek az var, var, örnek, Marina İvanovna Kapaklı, vot, denedilär. Ama bän yazayım deyni, bana geler, çoyu inanmardı, diil sade bän. No, demek, taa açan var ilham, var talant Allahtan, var istemäk sendä büük, var büük çalışmak, büük çalışmak, hergünnük işlemäk. Başka türlü olmayacek kiyat. Harcêêrsın kendini, saalıını, vakıdını, paranı da. No başka türlü dä olmêêr. Ölä başarılar, te kiyatlar önümdä durêr. Öbür kiyat da Ana-boba evi, neste büük. O, nicä deerlär, diil küçük kiyat, 400 sayfa onda, kalın neste kapaa, onda var 40 bölüm, onda var neste 91 annatma, ama onnar baalı biri-birinä. Bän sade koydum annatmaların adını, bölümnerin adını, ani uşaklara okullarda olsun kolay almaa bir parçacıını da okumaa. Zerä o, a büüklär var nicä okusun, bän istämeerdim koymaa, onu da saa olsun Çebotar dedi, koy, koy onun annatmalarını. O açan okudu, o çok yardım etti, sraz söleyim, ani redaktor, o yarısı kiyadın, yarısına Marinoglu Födor oldu. Ama taa bir bölümünä dä diil, yarısına, taa çoyuna, ama taa bir bölümünä dä oldu, Aleksandr Kristov oldu. Ana-boba evini, bän şindi söleyim, romana kim yardım etti? Üüredicilär yardım ettilär, benim küüyümdän var üüredicilär, yardım ettilär. Komrattan da o Svetlana Bolgar, Kiriet-Lungadan da Mariya Harlampyevna Karapirä, Antonina İvanovna Çernioglu, Mariya Vasilyevna Çernioglu, sora neste Viktor Viktor Kopuşçu, taa Stambuldan yardım etti. Bu kiyat etap-etap yapıldı. Bän ilkin yazdım. Ne bilirdim, deyecez, grammatika uurunda, deyecez, bana verildi dil tarafı. Slovarlarlan işledim, bu sözlüklärlän işledim. Çok nasaat kablettim yazıcılardan, angıları bilerlär islää dili, üüredicilerdän. Ama hep ölä çok yanlışlık vardı. Te bu üüredicilär geçtilär yanlışlıklardan. A sora uje Çebotar, Marinoglu düzdülär, onun için düşer. Ama sora, bunu da açıklayacam, biraz geldi aklıma. Bän oldum bir parça redaktor uje. Hiç üünmeerim buna. Bän sevinerim. Sözlüklär yanımda, Todur Zanetin dä sözlüklär açık durdular yanımda, tölä kompyuterin yanında. Kompyuterdä elektronnıy versiya ne buldum. Çebotar da, nicä, maasuz hergün çıkardı baalantıya bu Vayberdä. Angı lafı bendä, ideya bendä var, düşünmeklär, niyetim vardı islää. Roman o uzun, büük. Onda lääzım olsun 40 bin laf hem az. Bendä 97 bin ki burada te. O roman, hem neçin o roman, bän korkmêêrım lafı sölemää. O istoriya artistik roman deyecez. Taa açık artistik. Ama o zengin lääzım olsun. Birkaç süjetnıy liniya onda gider. No bir önemni kahraman Vani Kurtoglu, Kurtoglu, o neste önemni personaj, onun aylesi için gider orada, bu kiyatta, Ana-boba evindä. Bu kiyat Ana-boba evi hem Vani Kurtoglu, o sizin senseleniz. Bu sizin ayleniz için bir roman. Ölä tanıdım. Annadınız bizä. Sesleyin buraya. Bän te çok okudum yaşamakta taa küçüktän. Pek beenerim kiyat okumaa, meraklı üürenmää, bilgi, geografiya uurunda, istoriya uurunda, gezileri beenerim pek. Da nasıl içimdä bendä vardı tölä bir fasıl istemäk, ani nesoy yaşamaktan alêr çok, te bän ne okudum, te o kaybetmeerim neste fikiri. Avtorlar, al Mopassan, büük kişileri, al Jack London, al Çehov, al başkasını. Pek çok avtorlar alêrlar yaşamasından da talantı var, yapêr onu artistik uurunda. Diiştirer adları, естественно, nasıl başka türlü, elbetki, başka türlü yakışmêêr. Hem dä onu artistik uurunda ekleer, dolandırêr, götürer türlü-türlü yollardan, türlü-türlü problemalar koyêr, çözmää ona gösterer nesoy. Zangoçlu, açan olêr süjet, orada bir dä zangoçlu süjet orada. Orada Vani Kurtoolu aylesi için, o benim yaşamamdan alınma. Yok ne korkmaa. Şindi bu personaj Vani Kurtoolu, o sizä kim geler? O bän. Açacam sekreti. Ama 70 yaş yaşadı. Da o kendi eni evdä yaşêêr, pensiya çıktı. Da açan bir gün onu tutêr tölä bir fikir, bir niyet. Ani te bän yaşêêrım, ama te ana-boba evi boş. Da te o güç onu zeetleer. Neçin kaldı o boş? Nekadar burada insan yaşadı. Kendisi dä orada duudu, büüdü, yaşadı. Da nekadar geçindi oradan. Da naşey, te bän dä geçinecäm, naşey kalêr bu yaşamakta. Bir-birlär emanet olsun, nesoy gagauzlar yaşadı aylesi. Te bu 100 yıla kadar, var nicä demää, korkmêêrım bu laftan. No, kendisi 70 yıl tamamnadı, lääzımdı. Da, ama te bu, ani boş da onu hep dörtürdü, dalgalandırdı, acıdırdı onun kalbini, onun canı baarırdı, var nicä demää, ölä dä. Da bän te o yaşamakta, o kiyat yazılı, janr realizma var, rus tarafı. O halizinä yaşamaktan alma aylenin, te benim aylemin yaşamaktan. Say personajlar diişilmää, elbetki, orada başka. Ama ölä örnek var taa başka Gagauziyada, bizim her bir küüdä var ölä örneklär. Te o, neçin o ana-boba evi, ani bän o beterä onu söledim, ani onun içindekisi dä, ne koyulu orada, hepsicii baalı ana-boba evinnän. O oturêr eşiktä, o gezer odalarda, te bu baş personajı Vani Kurtoolu. O açan gezer içerlerdä, o görer patı. Te patta biz yattık beş kardaş. Kızkardaşlar yatırdı ikinci içerdä. İleri gagauzlar ölä yaşardılar, bilersiniz. Yoktu matras, annadıydı. Yoktu, matras vardı, yorgan vardı, kopter sobası, rus peç, orada ısıdırdı mamunun, deyecez, boba. A mamun tarafında kızlar yaşardılar. İki içerdä. Ayat da vardı bizdä. Vot o çekedi akısına getirtmää, nicä vardı sofra büük erdä, yukarda da küçüklerä küçük sofracık. Ne yapılırdı? Şovuk yoktu. Nicä olurdu? Papşo, nicä bobası ne anda işlerdi? Tö yaşamayı gösterer, tö içindä o getirer akısına. Te bän çok forma esabı kullanêrım, akına getirmäk. Bu personaj, baş personajın. Onu götürerim tö geçti yaşamak kara. Da monolog esabı, düşünmäk esabı, realizm esabı, sürrealizm esabı var ölä neştä meza, kaçtı var, это gagauz dilindä. Neştä düşünerim türlü-türlü neştä momentlär, kapılar, nesoy göstermää okuyucuya, ani te meraklı, oku sade. Bölä yaşadı gagauzlar. Te nasıl geçirdilär. İstoriya çok var. Taa alayım Balkandan, nicä onun dedesi Tanas Kurtoğlu gelmiş 1812 yılda küüyä. Sizdä bu haberlär, siz bunnar, vardı, faktlar, bunnar hepsini siz araştırdınız, buldunuz dokumentleri. Da. Onnar bendä vardı, dokumental esabı. Bän istedim onu diiştirmää artistik uuruna. Da bana geler oldu, kim, nu, dava keşecek, kim okuyacek, ölä deerlär okuyucular. Konstantin İvanıç, taa bir soruş mutlaka isteerim sormaa hem açıklayasınız. Sizin labınız Kurdoğlu. Da, benim halis Kurdoğlu. Ama orada Kurt o. Kurtoğlu. Da. Bu lap çeketmedän Kurtoğluydu mu? Sora mı diişti Kurdoğluya? Yoksa siz Kurdoğluydunuz mu, ama bölä artistik süretini kullanarak Kurtoğlu mu aldınız? Bän aldım onu, halis onçe. A benim halis D. Kurdoğlu. Lo. Kurdoğlu. Kurdoğluydu o. Diişilmiş zat, o arhivlerdän nicä buldum. Bän bunu aldım, ani yakın. O nicä canavarın oolu. Açan çevirersin rus dilindän. No benim karakterim, benim bobanın karakteri. Dädunun, bän bilerim, işittim. Dädu görämedik yaşamakta. Kardaşlarım var bir. Hepsi canavar ooluna, deyecez, karakterindä. Hep avcı, giderlär kırlada, gezerlär çok, hem dä, ne demäz, kaavi üreklän, это, çetin karakterlär, deyecez. Nu, o bir, o personaj. Ama bän sana isteerim sölemää, bitirtmää, açan gezerim evi, neçin ana-boba bän ölä dä braktım onu. Hem önemli işlär, olaylar, ne yaşamakta gagauzlar geçirmiş, te ne te o aylä geçirmiş. Bu, bän forma kullanêrım, ani te o girerdi maaza, a evdä bir yaşamêêr. Da o görer simasını, sürrealizm, neçin söledim bän prezentaţiyada, bobasını. Da boba deer, ne var? Nicä yaşêêrsınız, uşaklarım? Kim yaşêêr bu evdä? Küçük uşak, cannandırma deyni, da, bän bunu modelirovat ettim. Yaptım maasuz, ani o aslı diil, ama var ölä forma yazıcılarda. Bän, nu, diil dä allıdan, şey, üünmeyecäm. Da deerim, ya bän koyayım, bunu olsun taa meraklı, taa güçlü olsun, ani te bän girdim maaza, ama kapılar yan buraya. Maaza boş, orada uje daanık, karma-karışık. Yaşamêêr bir, 15 yıl yaşamêêr evdä. Gagauz küülerindä çok var o güç teması. Burada var çok temalar. Da ii yaşamakta olêr, sevinmäk dä, kakır da başka. Boba deer, yaşêêr mı orada bir. Küçük oolum yaşêêr mı, Vani? Lafeder, koyêrım ona sözünü. Nicä orada toplatêrsın baayı, şarap var mı maazada, erleşik mi orada batlaklar, turşulan, hepsi şey. Da o Vani Kurtoglu bobasına, Vanuşasına, uje göktän, ses uje geler. Söleer, ani hepsi islää boba. O sorar boba, annaşmak var mı orada kardaşlarda sizdä? Beş bir aulda, ölä dä var yaşamakta, biz beş kardaş yapıldık bir aulda. Bir aulda hepsimiz, gelinnär dä herçiktän var, her küüdän. Benim bolgar küüyündän, o şey gelinim. Da, nu, bän istedim onu saklamaa, saklamayacam, naş var yaşamanda. Hem dä lääm annadasın, elbetki. O yok bişeycik, dünnä istorisi, dünnä literaturası girer. Bän isteerim sölemää, ani devletlerin istoriyası hem literatura, devlet istoriyasına, literaturasına girer naşey, kasabanın, küülerin, aylelerin, personajların, o işä var bir zenginnedecek, deyecez, literaturayı. Konstantin İvanıç, da, bu portret, ani kabında, ön üstündä o sizin... O halis ana-bobanın evi. Halis ana-boba eviniz. Halis, mamunun lölä kalêr, burada da täätünün, neştä, arkada üzümneri. Neştä, üzümneri. Ardında da kabının var bir... Te bu çeketmesi, nicä bän duudum orada. Aha, bizim aylä. Burada sizin bütün ayleniz. 70-ci yıl orada. Burada 70-ci yıldan bir portret. Siz onnarı koruyabildiniz hem kullanabildiniz. Da, da. Te bu dizayn düzdü. Bän istedim, te bölä olsun. Ani te o yalnız kaldı evdä. Te burada filosofski bir çıkarılmış. Ani te gücenik durêr, nu, o baş kahraman deyecez. Burada je var pek çok süjetnıy liniya başka da, ama var, deyecez, önemli süjetnıy liniya, te bu Kurtoglunun, neştä, oglun, onun var üç uşaa. Bir var, kızı evlenmişti Ukraina, onu bän düzdüm, ölä olsun. Biri Moskvada yapındı, moskviçka evlendi, Moskvadan, deyecez, kıza, delikannıya. Biri dä Kişinövdan aldı da Kişinövda yaşêêr. Ana-boba evindä kendi, uje bu baş kahramanın evindä, Vani Kurtoglunun evindä, ikisi eşinnän Marinanın yaşêêrlar. Marina pek akıllı, pek dayanıklı, utanca, ölä bir, ne deeriz, diil ölä, onun eşi pek keskin, ölä çok dayanamêêr, kızgın, o ölä harakterdä. No onnar yaraylı biri-birinä, nicä deerlär, onu hep durgudêr çok işlerdän. Ani ne çok da çok düşünersin. Ama te bu üç uşaktan istärdi onun ana-boba evi kalmasın boş, nicä Vaninin ana-boba evi kaldı. O işte bu, ölä onu koydum adını, bu biraz çıkarmaa lääzım burada, neçin o ad, o ölä durêr. Da o te ölä oldu, ani yaşamakta kızı geldi da kaldı onun ana-boba evindä. Aha, bu bölä... No bir kızı geçti bir zangoçlu, bir kötü, bir bela iştän. Derin filosofiyalı bir fikir. Da, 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 ani deyecez, kızı onun Ukrainada, bän te söledim, bän prezent ettim, işittiniz. Ani Ukraina evlendi da orada çeketti cenk 22-nci yılda, da o kaçkın oldu, göçmen oldu. Neştä, ta Germaniya uşakların, adamı da kurban oldu cenktä, evinä dä düştü. Raketa daaldı. Da te bän, nicä yazıcı, onu getirttim evä. Da kalmasın gagauz küüdä boş evlär. Ama bakın, siz nesoy çeketmişsiniz, 1712-nci yıl mı sölediniz, açan dedeleriniz gelmiş? 1812-nci, ama o 1740-ncı duuması, tanısın. 1740-ncı yıldan başlayan bir aylä istoriyası etişer büünkü günädän. Da, da, da. No, ölä. 22-nci yıladan hem sora taa bu yana, açan, taa çok gerçekli büünkü günneri, ama yannışlık yol te o sesi söleersin geerdän, hep ekleer. İkinci kiyadı da etiştirelim annatmaa. Bu da sizin aylenizin bir istoriyası. Ölä. Dedelerin diveç sesi. Sesi. Başlamadan taa kiyada, Konstantin İvanıç, bän isteerim sormaa sizä bir soruş. Sizä deyni, Kosti Kurdogluya deyni, ne kadar önemli, ani sizin aylenizin istoriyası bilinsin. O önemli, bän sizä söleyecäm bölä, ama bän istämeerim bundan kabarmaa, hodullanmaa. Bän sade sevinerim, ani bana Allah verdi. Da bän açıkladım aylä istoriyasını artistik uurunda da, dokumental uurunda istoriyada bän yazdım çok büük kiyatlar. A bän istärdim olsun te bölä artistik, ama o diil sade bana ilişer. O herbir küüdä naşey yazılı te bu kiyatta. Geçti ölä repressiya, ölä güç, deyecez, bela işlencä, adı repressiya. 40-ncı yılda onnar oldu, açan geldi Sovet Devleti burayı. 49-uncu yılda, 41-inci yılda, te üç kerä oldu onnar. Ölä açan o olay herçektä. Bän burada politika aramadım. Bän burada candan yakın insannarı aradım, ani dedelerin lääzım bilmää istoriyasını, lääzım izlerini bulmaa, herçektä onu te o etiştirmemiş. Orada Kolä Kostioglu, kahraman. Burada da kahraman, ama burada da hep bizim aile, hep sizsiniz. Sizsiniz çünkü siz de büük bir yol yaptınız dedelerinizin, da, Arhangelsktä o yana gittim, da, araştırmaa. Onu başka kiyatlarda, saygılı seyircilär, biz vardır okuduk, vardır annattık, ama o personaj da düşünmää bir personaj, bir süret, ama sizsiniz hep o kadar. Öläysiniz. Prototip deyelim. Ama yaşamakta halis oldu, ani bän gittim, aradım dädunun izlerini. İlkin 20 yıl aradım onun dokumentlerini. Neredä kaldı, bän onu etiştirmedim, hiç görmedim. Bän bobaya da söledim, o sölämärdi. Neredä dädu, naşey, sade ölecäk, ani sölädi, ani o burada işlemiş küüdä primar 12 yıl. A 40-ta onu almışlar. Benim bobam küçükmüş, 11 yaşındaymış, ne kadar da başka onu görmemiş. Ama sade iştirdim, ani gitmiş, neste, hacılıa İerusalimä. Burada var o da adetleri. Ani onun çocuu 100 yıldan sora o da hep ikileer dedin izlerini. Da o söleer kendi çocuuna uşaa, ani sän dä ikilä beni, bän açan olmayacam yaşamakta. Var mı umut, sizin oolunuz ikileyecek mi sizin izlerinizi? Var, var. Ölä yaşamakta var. O da mı meraklanêr ailenin istoriyasına? O poka saat durêr, ama filosof okuyêr pek ince, bän kiyatları çok okuyêr. Meraklanêr hem dä bän taa çok o, beni psihologiçeskiy, filosofskiy temalar, başka temalar. Nu, o başka tema deyecez. A burada da te bendä vardı örnek, ani bän gittim, gezdim. Geçtim iki uçaklan taa Arhangelskayı, orada uje trennän Plesetsk, sora gittim taa dibinä, heresi daalık, heresi göl, heresi beyaz deyecez deniz, taa oralara. Te orada dädu kaybelmiş. Bana dokument geldi, ani te var bir poselok Aksovskiy, onun adı ölä, daa içindä bulacan. Git dä bul sän o daa içindä. Da bana Allah yardım etti yaşamakta. Te bän ona geçirdim artistik uuruna. Vay ne, ama koydum, ani çocuunu da aldı. То есть dädu, ani benim dädum orada. Onun bana deyni o vnuka. Ama pravnuka da geldi. Koydum masus, ani olsun baalantı, taa orayı evlat boyunda olsun. Görsün naşı yapêr bu, o da yapsın ölä. Ani bir zaman unutmamaa, anmaa, bulmaa izlerini da anmaa onnarı da kalsın onnar bizim ürektä. Zerä yok nasıl yaşamaa bilmedän dedelär naşı yaptılar ilerki yıllarda. Nasıl yaşadı onnar, ne güçlär geçirdilär, ne sevinmelik onnarda oldu, nasıl iz braktılar yaşamakta. Da te o arada büük yaşta insannar halis yaşamakta bana yardım ettilär, 80, 90 yaşında, annattılar. Vermişlär ekmek, kartof, neste parça onnara, kim lagerdä, bizim dädu da o uurlardaymışlar. Lager varmış orada çok. Da gösterdilär, neredä var nicä olsun mezar. Diil te çibırda, ama te bu daa içindä bir kardaş mezarı. Da te bän ölä düzdüm, ani koyduk stavroz orayı. Da papazlan lafettim, geldi onu nestetsin, okudu. Da bu deyecez ayazlı serpti. Ama yaşamakta bän buldum orada karı, ani klisecä da braktım para da okusun dädu. Da bunu da yazayım orada. Da koyduk bir dä anmak taşı küü içindä. Zerä orada binnän lagerdä, kapanda, zindanda, daa içindä onnar ölmüşlär suuktan, zeetliktän, etişmämiş imektän. İ Stalin vakıdında, 42-nci yılda. Te o, bän o bir, ne demäk, ayoz borcu ailenin, dädunun önündä. Ama orada da dädu geler düşündä, da deer: Acaba unuttunuz beni? Fitmiş şansora. Bän же sizin dädunuz, te o ses onu brakmêêr raata, da o çekeder aramaa izlerini onun. Ama uje täätüsünü geçirer, ama etiştirer, sa täätüsünä vererlär onu, bobasına. Bu Kolä Tanasoglunun bobası, Vanuşa. Da ona vererlär bir spravka, ani te siz dooruttuk adını. Boşa kurban olmuş sizin o bobanız. 300 da ley vererlär, bän burada yazayım. 300 ley yaşamı paya, çekeyä koymuşlar. Ama yazılı spravkada bilmeeriz, neredä öldü, neredä onun mezarı, hem neçin öldü. Da te ölä. Konstantin İvanoviç, bu kiyatları yazdıktan sora mı, bu araştırmakları gerçekleştirdiktän sora sizin içinizdä bu duygu: kimim bän? Orada var ölä soruş. Kimmiş benim dedäm? Hem neçin benim dädumun yaşamasını o 300 leylik paya noktalaştırmışlar? Sizdä bu soruş raatladı mı canınızda? Raatlık buldunuz mu, yoksa genä mi çeker yazmaa? Olacek mı taa bir roman, bunu istedim sormaa. A, nu, sän bitkisini dä aldın taa ünlü. A ilk payına soruşsan, o halda sölemää, ani herkezi ettiler dä o beni. Neçin bän yaşamakta görmedim dädum da o beni sıcaklamadı kucaanda, taşımadı elindä, bombolü vermedi, sevinmedim bän ona. Da çok güç vardı hepsimizdä. Babu da yoktu. Babu da geçirmiş taa 40-ncı yıllarda. Da bizim ailedä te o vardı, te o beni herkerä dürtürdü, dalgalandırdı. Da raatlanamêêrdım. Ama raatlanamêêrdım, te o verdi, ani neçin bari bilmeeriz, neredä onun mezarlıı. Da te o iş başarıldı, te o kiyat tutundum bir erindän, çetindän, şükür Allaha. Da bän raatlandım, ani onun izleri çıktı üzä. Bän başardım kiyadımı. Dokumentlär dä var ailedä, neredä yazılı. Te-te bu küüdä, te bu mezarda sizin dädu gömülmüş. Te bu diagnozdan ölmüş, ama bän onu generaldan kablettim, Arhangelskten. A sekret slujbadan, Kişinövdan yazêrlar başka işlär. Ama kablettilär sekret slujba, orada var da gösterdilär delosunu dädunun. Portret dä orada bulundu. Protokol doproslar da, açan okudum bän. Bän çekettim raatlanmaa, ani dädu orada verer ölä cuvaplar. Ani o bu ekin büüdürmüş, şarapçıymış, küüyü pek islää kullanmış, yok onda, ödeşmiş, kim onda işlemiş, pek islää doproslar. Sora büüklerä dä seslediydim da, o çıktı kartina, ani pek akıllı, pek kasavet küülär için. No, a ikinci roman var nicä yazmaa. Te şindi hazırım. Hiç korkusuz. Diil say, ne yaşamamdan geçirdim. Ama bän şindi düşüneyim, nu, herkerä olacek naşey bir tema. Zerä bendä zengin yaşamak. Saa olun, Konstantin İvanıç, ani teklif ettiniz bizi dä bu olaya, hem kayıl oldunuz bizimnän biraz lafa durmaa da annatmaa. Çünkü bunnar diil sade sizin aylenizin istoriyası, ama bütün gagauzların istoriyası, angısı taa 18-nci asirdän taa çekildi. Var, korkmayın, kim açacek, okuyacek, görecek, nicä götürerim bän bu ayleyi, ama o gagauzun halkın istoriyası var nicä demää gider. Da büünkü günä getirerim, ne anda bulunêr gagauzlar, ne olêr bizim o Bucakta. Te-te onu, ama pek islää, ani bu büün yortu oldu bizim kultura uurunda, literatura uurunda, bu islää iş. Saa olun, saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani Gagauziya gün-gündän programası bugün studiyadan çıktı. Lafettik büün Konstantin Kurdogluylan, Gagauziyanın var nicä sölemää şansora anılmış bir aaraştırıcısı, yazıcısı, angısı dünneyä bildirdi bu günnerdä taa iki eni yaratmaa, iki eni kiyat, hem taa bir kerä tekrarlêêrım, burada diil sade Kosti Kurdoglunun aylesi, burada bütün gagauzların istoriyası. Sizä, saygılı dostlar, deyelim saa olasınız, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.